Gunat zai. Bal loi zai de, berare bal loi zai de. Tuáñr bal loi zai. Bal Rohingya. Oh. Aijja kela baganot zaite, añár fisóttun zaiyene añáre berai de je sibi ne. Sibi deste dóijje, doraduri dite añí unu kuñt maijji. Keén asón onora? Bála asón né, incállah? Alhamdulillah, añí aram así, onora aram asó buli acá gorí. Toi ki hoitám bái, hotá hodin, fottí din hotá, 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 agagura sai giyói hotá. Mog bagi loi, Bangladecór Mog loi, ki banaiye? Faní kéla biyú banaiye. Kessú kessú maincór mukóttu yó en fúnir, Mog ún Bangladecór mazé bosóbas gorí de, táke de Mog, biyúr mazé keén goijjé de, Bormáttu súththi loi eçé aiccé de, tarár farat aiccé de. Bangladecór midiyat zuwara dahá giyé de, kessú kessú midiyar mazé dekkí de, taráre dui sair fañs zon geraftar ó goijjé, ar tarár kessú sóru saman ó faiyé de dahá zar. Sá saman ókkol faiyé, onora deikkó ya. Toi ebar aiyó. Toi Mog bagi zettót mazé eçé góliyoré ennán gorí fare, duniyai bekkúne ki nomati táikke né, bekkúne mator. Yíanolla bóli ebbere tamacá soli zargói. Yían ekka ekka ham no, dhoóñr cóñço ham no, dhoóñr ham óigiyoi. Dhoóñr óilok, cóñço óilok, tará buzíbo. Yó honó añára hoilé faida nái. Arekkán hotá eriya, Kem 11-r, tarfore ki nam buli hoiye, tar nam ekkán, tar mazir nam ó ki nam hoiye. Hás gorí Kem 11-r bái inde hoi faribó, tará sinibó yó. Toi fosíntu, Thénghalir fosíntu Telhóla asé de, Telhólar mazé Sammá uggwáre sibi dóijje buli hoiyóre, dóñcon goittó saiyé buli hoiyóre, dorconor mazé ki bazá diyé, kes bazá diyé, lasottú teyó dóra háiye. Toi aññí hoitó saidde bái ain, duniyai bekkúnláttu añárar uore sabsistí aiyér, añáráre ki Bormát fargara dibó, náki kemfót mazé rakíbo, náki bidecót di felaibó? Yián loiyóre toskara solér. Toi duniyar mazé hoto dhoilláttu hoto dhoilla añárar giya ókkol saár. Éçe keéne tuáñra zaiyóre uggwá giya góre, eilla gorór goi. Eé? Yián añárar hosúri noó né ki bái ain? Ehón Bangladecór midiyar mazé zudi hoilé, Rohingya eilla goijjé, eilla goijjé, e sai ete hoóde Rohingyar bonnai goródde. Haçí bonnai eilla hoilé. Ezzabit forman loiyóre, taré dóri, taré mani ki rosí bandíyore garit tulí feladde eilla esfásto vidiyo onora deikkó to. Ar ita, mani bekkúnore boyan dedde yiáno deikkó to. Ki faida añárar ine? Keén cúndor gorí añárar sorkare der? Háiyore fañs ottó nomás forí. Hono ham nái. Thiañ beci lager dé, thiañ hama forer dé. Cúna zura forer dé, cúna, cúna. Cúna lager dé. Thík thák, thík thák hoddún hoó. Arkanot hoddún hamaiyóre rakí ailám, Bangladecót hoddún hamaiyóre hoddé rakí zaiyum. Toi ki goríba de, edokkún sombottí félai aiccó de, edokkún thiañ félai aiccó de, edokkún goru félai aiccó de, edokkún sól félai aiccó de. Engí loi faijjó né, hái faijjó né. Te eçé ettú zudi zagói forer hoilé keén goríba? Toi ya Ostréliya, Amerika hodún giyói de manúic ói, ítara górottu ekkán giya, fúta fuñjindi loizai nofaré. Hodún tuáñrattún loizai nofaribá. Eçé egin eçé, eçé egin eçé. Uggwá thiañ tó loizaito no, tuáñra thiañ kiyólla loiba hodé, añára thiañ loizai bade. Bekkí rakí, rakí zagói foijjé. Arekkán midiyar mazé hoó, Bangla niusor mazé fúnni de, Rohingyare zudi wafes di nohoilé honó ekkán decór mazé yó di félaibo de endilla kucíc ókkol goró buli hoddé fúna zar. Honó añár hobor no, mani hoiyé de fúnni dibo. Te tolla hoidde bái, ontú endilla, ontú endilla, agagura sairot mikká, ttú báñga súra mikká. Eçé bútore zudi añára golti ekkán gorí dóti gile golti yián sosial midiyat tuli, tuli nodóribo? Hámaka dóribo to. Te añára golti yián nogoríyoré sosial midiyar mazé nuçó fán, hóbor yián noza fán, añáráttu nizeré nize, añáráre ar zone zon hóraf hoi nofaré, añáráttu cúndor gorí sola foribó. Yá de manúic íba zibá néki ehón dóijje buli hoór, ar zibá Telhólar mazé mara giya maiyafua ókkol loi, Sammár maiyafua ókkol loi giyói yá. Eçé aró házar Rohingya zadon né. Tarár uore, eçé bútore bekkún dhor mainní, gorifó nái. Gorifó asé to. Gorib manúic ín añáre zaito dibou. Tuáñra Ruáingga Bangalailla hóraf de na. Nomaribóu. Kuñçi félaibou, Samma hodine. Ítarattu añára cúrur tulóttu ducmon. Te ekkán ham gorí ficót abái demak di báfiyoré gorá foittóu. Golti to gorí félaiyó, ar hoóil to lam nái. To Sammattú añár báiyain zone bídiyo sór, onorá bekkúne añár bídiyo sai de 10 zone dóro. Tuñí añár bídiyo sai baade boiccó diyé mazé ar kuri dana tuáñr sámme. Tuñí zudi añár hotágan zudi kuri, kuri ó maincóre cíyar goró, tóile agagura cíyar ói zaibói hotá. Bekkúnottu saá noforor bídiyo. Onorá zetará saiyó, ítara zudi aró 10cwá maincóre hoiyé, ítara ar 10 zonor hoiyé, ítara ar 10 zonor hoiyé, agagura saá giyói né. Yián hoitó saidde. Ehón, ehónor thaimot golti óigiyoi de nógiyoi, Sammattú zen añára golti nogorí, bála gorí táki, lacón der súrai loi aní háiyum, fañs ottó nomaz forí. Zattú ziyán gorá foré yián amadot goríba, zen agagura bairal nomá. Giya wa cák besé dite cák besé hár, kala besé dite kala besé hár, duan besé dite duan besér. Ze ziyán gorér, nogoró de ham honnúa asé, bekkúne gorér. Mogor húciyaror sáte goró. Sorkare zen tuáñre basá node, tuáñr kanunor uore, kanunor uore tákiyore goró. Illegally nogoró, infection honókkán giya aái zaibói tuáñr uore. Tétolla hoidde báiyain, nodekíle dekídde tolla mata foredde, nodekíle to nomait noó, iín hono añárar ham noó. Iín onoráre hoón, iín añárar ham noó. Wallái iín añárar ham noó. Añárar ham ki zano né? Onoráre áñcon. Ete añár ere leká asé soiyá. Rohingya Best Comedy. Tar mani añára comedy gorí, onoráre háñcon. Óine náki noó, onorá komentor mazé hoói faribá. Añáráre ki faidá iíne? Bout zone hoibó, "Ebéçá tui comedy gor, comedy gossá na, toóre ki faidá?" Akkúa zakkúa hoiyé. Tarfore boddac gorí nofarí, mazé mazé ekkán loi raikí dibou. Tarfore beínna solode yián saiyó, azinna solode arekkán. Toi Allaye añára bekkúnoré héfazot rakók. Añí onorálla bicí dua gorír, onorá añálla dua goríba. Aijjar bídiyo deddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allaye zudi basai raikké hoilé next bídiyo ma dahá óibo, incáallah.